Mgbavolɛ mɔ bɔbɔ, mɔɔ li ɔdahyene ne, biza bɛ kɛ boni aze tike nenya Hɔ Agya. Mediema nwi yɛ Tikyi Kwame, yɛsa bɛze ye a. Na bɛdabɛ bɛha, biza bɛ kɛ bɛze ye ɔ. Bɛze ye ɔ. Kɛkala mɔɔ bɛgua ɛkɛ la, ɛke mɔɔ bɛgua ye a, Egya Kaku Wura, sra mɔ ɔle bɛ kpanyima la, Akɔsɛkyi mɔɔ de ɛkɛ la. Mbɔ adalɛ. Maalɛ yɛɛ mɔɔ bɛha kɛ na. Na mrenya mɔɔ deɛ yɛha Akɔsɛkyi a mɔɔ ko kye. Yemɔti Akɔsɛkyi mɔɔ ɛka kɛ ɔva me nenya Hɔ Agya history. Ɔbɔ dededede wɔ adwuma kɛka ɔze ka. Yemɔti ɔkɔ ɔfa ɔkile ɔ maa mɔ. Ɔfa ɔkile ɔ maa mɔ. Na anrɛɛ ne bɛka abusua a, saa maa me yɛɛ ɔle kɛ mekɔtɛnla ɛke a. Ɔsiane kɛ me nenya Hɔ Agya, nenya bɛtaba. Bɛmaa yɛɛ bɛnlea me maame. Bɛnlea me dame dedee, edwɛkɛ a bɛza bɛka abusua a, ɔle kɛ mekɔtɛnla ɛke. Na kɛmɔ abusua ne, saa nwi a di abusua o, saa nwane a di abusua o, mengola ala. Yemɔti memaa bɛ ade, bɛva kalata bɛmaa abolɔba ko. Kakula, kpanyinli mɔɔ ɛra bɛhɛlɛ ye. Mɔɔ wɔ sua nu la, mɔɔ aka ye duma, ɔkile kɛ ɔmboka Ngalekyi ne a. Bɛ, menli mɔɔ gua ɛkɛ la, bɛ nli mɔɔ wole bɛ. Bɛ ze mɔɔ wole bɛ. Ɛnee bɛse kɛ edwɛkɛ ne ɛka nɔhalɛ nu, ɛwu a. Ɛwu a. Anoma bɛdele kɛ menli ne ɛkɔ azi ye zo a, bɛdele kɛ bɛzi ala kɛ bɛangɔ. Abule bu bɛ. Ɛnee yɛvolɛ a, yemɔ nie, sua ne azo. Ɛgua adeɛ nli. Yemɔti bɛmaa kalata ne yɛ ndɛ. Kakula, bɔ na ɔgyi kɛ a bɛhɛlɛ ye duma, ɔkile kɛ kakula ne ɔnzule ɔwule. Kakula, bɛgyi kɛ bɛhɛlɛ ye duma, bɛmaa kalata ne yɛ ndɛ bɛhɛlɛ ye kɛ la. Menli mɔɔ gua sua nu la, bɛmboka ye nrɛɛ akyinli azo. Yɛɛ mendele saa zo a.